Hello guys, nagimna da·oba tai tournament kal·atna am·taienga, nagimna na·song jemangan kal·na sikachim aro mijao jemangan kal·rik man·jachim, nagimna da·o kal·pilakta man·genne, nagimna YouTube account-ko subscribe ka·na nanggen, aro niko Facebook page-koba follow ka·na nanggenne, nagimna na·songna redeem-ko on·genmo, redeem de first prize 800 on·gen, nagimna second-na 100 on·gen, nagimna, maibade three prize de dongjawa, nagimna na·song Facebook page-ko 10000 followers ong·atna nanggen, aro niko YouTube account-koba 1K ong·atna nanggenne, maiba subscribe 1K ong·atna nanggen, share ka·chichiba na·song A team, B team gimikan donggen, nagimna na·songna screen-o number on·atenga, aro Facebook page, aro niko YouTube account-ni maibakoba screenshot na·songna maibao on·atengane, screen on·atenga, nagimna na·song subscribe mingna na·song screenshot watat tangtang gena WhatsApp number-ko on·atenga, nagimna ia video-ko gimikan share ka·bo, jedakode manderangba bang·e bang·e ni mingna dakchakchinamo, kal·china. Dagimna ia sandalni video de bye bye, gimikkon share ka·atbo.